Kisim klia save long ron bilong tingting. Olsem lukaut long strongpela laik na sigarap. Wanpela samting save wokim narapela samting, save wokim narapela samting. Na skul bilong Buddha save lukluk long dispela samting na tokaut klia long dispela, olsem skul bilong Buddha em olsem sains bilong ron bilong tingting. Yumi gat raun long bon na dai. Na long ol tingting, na long samting, na long yumi yet. I go, i go, bihainim ol ron bilong tingting. Wanpela bihainim narapela. Yumi mas klia olsem tingting em i pawa. Na pawa bilong ron bilong tingting save wokim pawa bilong toktok na samting yumi wokim. Na yumi yet save wokim ol tingting i kamap, taim yumi holim ol ron bilong tingting insait long het. Olsem, yumi ol papa bilong ol samting yumi save wokim. Pikinini bilong ol samting yumi save wokim. Kamap long ol samting yumi wokim. Wokabaut na sindaun long ol samting yumi wokim. Wanem kain samting yumi wokim, sapos gutpela o nogut, bai yumi kisim bekim long em. So dispela pawa long tingting i wokim samting i kamap long yumi, na yumi kisim bekim long em, ol i save kolim karma. Karma. Pawa long ol ron bilong tingting yu save wokim, na holim, i bihainim, save wokim karma. So pawa long ol tingting bilong yumi save holim na bihainim, save wokim karma. Sindaun bilong yumi tude bihainim wanem kain samting yumi bin wokim bipo. Wanem kain sindaun bai yumi gat bihain, bai bihainim wanem samting yu wokim nau na bipo. Wanem kain sindaun bai yumi gat taim yumi dai, bai bihainim wanem kain samting yu bin wokim long laip. Olsem pawa bilong tingting i ron, na wokim samting long kamap bihain taim. Olsem taim yumi dai tu, dispela pawa bilong tingting i stap yet, na i ron. Olsem man wantaim meri i wokim bodi bilong pikinini i kamap insait long bel. Na pawa long tingting i kam long husat i gat tingting long kamap gen, laip, na go insait long dispela bodi, na wokim bodi wantaim tingting kamap bebi insait long bel. So pawa long tingting i ron long dispela rot, i kamap na wokim gutpela laip, nupela laip. Olsem yu mas luksave gut long wanem kain tingting yu holim na groim. Olsem Buddha bin tok, tingting i save kamap toktok. Toktok i save kamap samting yumi wokim. Samting yu wokim i save kamap olsem pasin bilong yumi. Pasin i save kamap moa strong na stap olgeta long yumi. Olsem lukluk gut long ol tingting na ron bilong em, na larim i kamap long lav, i kamap long marimari long olgeta laip. Olsem, lav na marimari i go aut, bai wokim gutpela samting i kamap long laip. So yu mas wokim olgeta tingting, as bilong olgeta tingting em lav na marimari. Yu no ken sigarap na strongpela laik na belhat na kros na praut na jeles, dispela kain nogat. Yu wokim dispela, bai hevi kamap. Yumi olsem wanem samting yumi tingim. Ol samting olsem yumi save kamap long tingting bilong yumi. Wantaim ol tingting bilong yumi, yumi save wokim wol bilong yumi. Sapos yumi toktok wantaim tingting nogut, bai ol hevi kamap bihain, wankain olsem wil i save bihainim wanpela bafalo pulim kar. Sapos yu toktok wantaim gutpela tingting, bai amamas i mas kamap bihain, olsem shadow bilong yu, yu no inap long rausim. Olsem Buddha i tok, larim tingting bilong yu i kamap long lav na marimari long olgeta laip. Raun long laip i save bihainim ol pawa bilong tingting yumi larim i ron insait long het bilong yumi. Wanpela tingting save bihainim narapela tingting, save wokim narapela tingting, i go, i go olsem. Wanpela samting save bihainim narapela samting, save wokim narapela samting, go, go olsem. Olsem yu mas luksave klia long as bilong olgeta samting. Olsem yumi lukluk long laip, long bodi na laip bilong yumi. Olsem, lapun na dai save kamap sapos i gat bon. Bon save kamap sapos wanpela kamapim bel. Wokim kamap, kamapim bel, save bihainim holim, man wantaim meri. Holim save kamap bihainim strongpela laik. Strongpela laik save bihainim pilim. Olsem ol pilim i sigrapim long bodi bilong yu, long seks, orait yu wokim strongpela laik. Pilim save bihainim conscious long lukim, harim, smelim, testim, tasim, na drimanim. Lukim wanpela smatpela, laik go wantaim em, o yu driman long wanpela, save kirapim ol kain kain pilim. Conscious save bihainim kontak wantaim ai, yau, nus, tang, na skin. Kontak save kamap sapos wanpela olgeta tingting na bodi i stap, olsem mind na bodi i stap wantaim. Ken wokim kontak i kamap. Na olgeta tingting bodi, o mind na bodi, save bihainim conscious. Na conscious save bihainim olgeta tingting bodi. Olsem bodi i kamap long rot insait long bel bilong mama, rot bilong sperm wantaim kiau i bung. Na bihain, bai conscious i go insait, bihain tingting i wan i kam insait. Olsem, olgeta tingting i mas stap long, olsem, i kamap bihainim conscious. Olgeta tingting bodi i mas stap, na conscious ken go insait long em. Na conscious save bihainim olgeta tingting bodi, taim i stap liklik tru insait long bel bilong mama, na wokim bodi i kamap. Olsem, lapun na dai, sapos i kamap, bai i kamap, sapos i gat bon. Bon save kamap, sapos i gat wokim i kamap. Wokim save kamap, bihainim holim. Holim save kamap, bihainim strongpela laik. Strongpela laik save bihainim pilim. Pilim save bihainim conscious, o lukim, harim, smelim, testim, tasim, na driman. Conscious save kamap bihainim kontak. O sapos yu lukim samting, harim samting, smelim samting, testim samting, pilim samting, na tingim samting. Kontak i kamap sapos bodi na mind i stap. Na bodi na mind i save bihainim conscious. Conscious save bihainim bodi na mind. Olsem, conscious save kamap sapos olgeta tingting bodi i stap. So conscious save go insait long liklik bebi taim mama laik karim, i no karim yet, so i stap insait long bel bilong mama. Conscious ken go insait. Olgeta tingting bodi save kamap sapos conscious i stap. So i mas gat conscious na kiau na sperm long wokim bodi kamap. Olgeta tingting bodi save kirapim kontak. So i mas gat ai, yau, nus, tang, skin, tingting, o kontak. Kontak save kirapim pilim. O pilim save kirapim laik. Sapos yu gat sampela pilim, wanpela kain pilim, laik i kirap. Laik i save kirapim holim. Holim save kamap, na wokim kamap, i wokim bel. Kamap save kirapim bon. Bon save kirapim lapun, dai, wari, hevi, pen, na krai. So dispela em i as bilong olgeta hevi na wari. Orait, yumi go ahead gen. Lukluk moa long ol ron bilong tingting. Na wanem kain tingting save wokim raun long laip bilong yumi. I gat 12-pela tingting long dispela. Olsem, yumi stat pastaim. Long yumi no gat klia save. Yumi no lukluk klia long ol samting. Na taim yumi no lukluk klia, yumi no lukluk tru long ron bilong samting, ol paul tingting i save kamap. Sigrap, laik, heitim, kros, bilip long mi, mi yet, mi narapela kain, mi moa moa yet, wari, tingting planti, pret, pret nating, no gat strong, Na no gat strong long wokim wok long bihainim gutpela rot. Em ol paul tingting. Na dispela ol paul tingting save wokim ol kranki tingting kamap, em pawa long tingting save wokim karma. Na taim yu wokim karma, bai yu mas gat bekim long wanem samting yu wokim. Dispela pawa bilong tingting, na wokim bodi, na olgeta tingting, mind i kamap. So strong bilong tingting save go insait, na wokim bodi na mind i kamap, na gro olsem pikinini. Na bodi olgeta tingting save givim sikspela hap long konsius, olsem ai, yau, nus, tang, skin, na tingting. Na sikspela hap long konsius save kirapim konsius long lukim, harim, smelim, testim, tasim, na tingim. Konsius i kamap nau, save wokim pilim. Na pilim ken givim strongpela laik long wanpela pilim. Strongpela laik long wanpela pilim, sapos long seks, yu holim pas dispela, yu wokim dispela pilim. Na taim yu holim pas narapela, bai yu givim em bel, na wokim bebi. Karim bebi, yu wokim bon. Kisim hevi long laip, sik, lapun, dai, bihainim tingting no gat klia save, na raun long laip gen. Go bek long no klia tingting na luksave. Olsem, raun gen i go, i go. Ol paul tingting, pawa bilong tingting, bodi na olgeta tingting mind i kamap. Sikspela hap long girapim konsius, ai, yau, nus, tang, skin na tingting. Konsius i kirap, bihainim lukim, harim, smelim, testim, tasim, drimim. Ol kain kain pilim i kirap. Strongpela laik long wanpela pilim i kirap. Holim pas dispela samting, bihainim strongpela laik long pilim. Kamapim samting. Sapos long seks, strongpela pilim long seks, bai kamapim bebi. Sapos long narapela samting, bai kamapim nupela samting gen. Olsem yu drim long wanem samting, o wokim samting. Na yu kisim hevi long dispela, olsem samting i no inap stap wankain, na save senis, na save pinis. No klia tingting i kamap, na bihainim gen. Yu go raun, raun, raun. Olsem sapos olsem mi go het, go toktok gen long dispela, sapos yu no bihainim dispela toktok long kamapim bon na bebi, olsem yu ken kamapim ol kain kain tingting, kain kain toktok, kain kain samting. Na sapos i no stret, bikos yu gat paul tingting, bai wokim hevi i kamap. Bihainim olsem pawa tingting bilong ol dispela samting. Em nau bai i go het yet long wokim hevi, na i go raun, raun, olsem gen. Olsem, yumi mas wok long pinisim ol no klia tingting, na winim klia save. Sapos ol no klia tingting i stap strong yet, bai yumi go raun raun long wokim moa no klia tingting, na wokim ol hevi i kamap long yumi gen. Strongpela laik o no laik, na holim strong ol samting long tingting, i moa strong long paulim ol tingting bilong yumi na wokim tingting i no klia. Ol tingting kros, belhat, na no laik, praut na bilip long mi yet i moa moa yet. Mi rait, na mi stap narapela kain long olgeta, long ol narapela. Save wokim tingting i no klia tu, na dispela ken hait baksait long strongpela laik na no laik. Ol tingting kros na tingting praut ken wokim strongpela laik i kirap long narapela kain samting. Ken hait long baksait. Wari na tingting planti, pret nating, no gat strong, save wokim ron bilong tingting tu i no klia. Olsem, yumi mas lukaut long no klia tingting. Na lukluk long tru bilong ol samting, bai samting ken kamap gutpela long yumi. Sapos yumi larim ol no klia tingting i stap, bai yumi paulim yumi yet na go raun, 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 na wokim ol moa no klia tingting i kamap, na wokim hevi i kamap long yumi gen. Strongpela laik i save paulim yumi tru na wokim hevi i kamap strong moa insait long komuniti, insait long ples. Olsem, sapos strongpela laik i laik girap, olsem, pastaim i mas gat tingting long painim samting i save givim gutpela pilim. Olsem, yumi laik raun raun insait long ples, yumi laik raun wokim wanem samting. Planti taim yumi gat tingting long painim samting i save givim gutpela pilim. Yumi sigrap long painim gutpela pilim, laka. Orait, yumi gat dispela kain sigrap i stap, yumi kisim samting nau. Na bihain yumi kisim samting, na luksave long em, em i save givim gutpela pilim o nogat. Yumi kisim save long dispela samting. Na sapos yumi givim nau, strongpela laik na sigrap i girap. Na sapos strongpela laik na sigrap i girap, yumi laik holim pas dispela samting. Na sapos yumi laik holim pas, dispela pasin bilong holim pas, ol dispela kain samting i girap nau. Mi laikim bilong mi. Mi no laikim bai narapela i givim. Mi no givim long narapela. Mi laikim bilong mi yet, i mas stap olsem. Na bai yu girapim dispela kain tingting, mi no laik bai narapela i kisim. Na sapos narapela laik kam kisim nau, kros, pait, tok nogut, putim rong antap long narapela, giaman, pait wantaim hap diwai, naip, kain toktok baksait, bagarapim ol man i save girap. Olsem, lukluk gut long ol ron bilong tingting, na larim i kamap long lav, i mas kamap long lav, long marimari long olgeta i stap laip. Sapos yu larim i kamap long strongpela laik, yu mas lukaut. Strongpela laik na no laik, na no klia tingting save bagarapim man, meri, pikinini, famili, komuniti, ples, na kantri. So olsem, lukluk gut long ol ron bilong tingting, larim i kamap long lav, long marimari long olgeta i stap laip. I no ken kamap long strongpela laik long kisim samting bilong yu yet. Olsem, yumi mas wok long pinisim ol no klia tingting, na winim klia save. Sapos ol no klia tingting i stap strong, bai yumi go yet long raun raun long wokim moa no klia tingting, na wokim ol hevi i kamap long yumi gen. Strongpela laik na no laik, na holim strong ol samting long tingting, i moa strong long paulim ol tingting bilong yumi na wokim tingting i no klia. Ol tingting kros, belhat, na no laik, praut na bilip long mi yet i moa moa yet, mi rait, na mi stap narapela kain olgeta long ol narapela, save wokim tingting i no klia tu, na ken hait baksait long strongpela laik na no laik. Wari na tingting planti, pret nating, na no gat strong, save wokim ol ron bilong tingting i no klia tu ya. Olsem, yumi mas wok long pinisim ol no klia tingting, na winim klia save, bai yumi ken sindaun gut na pinisim ol hevi. Olsem, rot i stap klia long pinisim ol hevi. Opim het, na lukluk klia long olgeta samting. Wokim gutpela pasin. Luksave gut long ol ron bilong tingting, na lusim, na no ken bihainim ol paul tingting. Olsem, praktis strong, na stretim laip bilong yu yet. Tingting em i pawa. Olsem, wanem samting yumi tingim, ol samting olsem yumi save kamap long tingting bilong yumi. Wantaim ol tingting bilong yumi, yumi save wokim wol bilong yumi. Tingting em i pawa. Na sapos yumi putim tingting bihainim ol paul tingting, em pawa long dispela tingting bai wokim hevi, na no klia tingting i kamap, i kamap strong. Na yumi raun raun insait long hevi, insait long laip bilong yumi. Sapos yumi toktok wantaim tingting nogut, bai ol hevi i kamap wankain olsem wil i save bihainim wanpela bafalo i pulim kar. Sapos yu toktok wantaim gutpela tingting, bai amamas i mas kamap bihain, olsem shadow bilong yu, yu no inap long rausim. Buddha i bin tokaut long dispela toktok. Em i tok olsem, olsem em i givim gutpela advais long yumi. Yumi mas lukautim yumi gut, wokim laip bilong yumi gut. Olsem yumi mas luksave gut, klia tru long ol ron bilong tingting bilong yumi. Em i tokim yumi mas wok hat tru, no ken larim ol paul tingting i gro na bagarapim yumi, na wokim laip bilong yumi, komuniti, ples na kantri i kamap gutpela.